Көрүп тур силер, ол бистиң Тос-Булак дужунда кадарчывыс-тыр. Чеди чүзүн малын кадарып, камгалап, карактап чоруур малчыннарга тураскаадып кылып каан. Бо болза көрүңер, чон, орустап болза вандализм дээр, ам ынчаар алыр болза, бистиң бурун шагдан тура өгбелеривистиң көжээлерин ана туразында бо ынчаар буза тырткаш октагылапкан. Ана мону улуг-улуг машина, техника, экскаватор чүве-биле буза челээш, мында эккелгеш, ана хоозурадыр октагылапкан. Бо кончуг, көр даан, ыдыктыг хамык чүвелер канчап бар чыдарын көрүңер даан. Ам бис дүүн бо бүдүн Россияның кандыг-даа язы-сөөктүг улуг хам уктуг улустар келди. Ам ол улустар биске бо хөөнүн ам черле арыглажып, ажылдажып бээр дээш келгеш, Түлүш Кара-оол акывыстың кыйгырыы-биле, Түлүш Кара-оол акывыстың кыйгырыы-биле ол улустар маа келгеш, биске дузалажып, дүүн ам 50-60 хире кижи турду. 50-60 хире кижи, чүгле келген аалчыларга ана эпчогу-биле, бо хамык чүвени ынчаар моон ол улустар биске дузалашты. Аразынга тывалар каш борбак кижи турду. Ам боттарывыска херек чүвени боттарывыс кылбас. А бодаарга, көрүңер даан, доо өскээртен келген, доо өске шажын-чүдүлгелерниң хамык чүвелерин кылыр дээнде, өске улустуң чүвезин, тываларның боттарынга херек чүвезин кылбас, ол улустуң чүвезин кылыр дээнде шупту бажында халчып турар бис. Ам черле боданып көрүңер, ана бөдүүн боданып көрүңер, бистиң бурун шагдан тура өгбелеривистиң оваазы чораан. Оваа дээрге бурун шагда бистиң чаңчылдарывыстан болган чүве-дир. Ынчангаштың кайыын-даа, даштыкы, кайыын-даа келген кижилер кээр болза, бо силерниң чүңер барыл дээрге, бо-дур бистиң оваавыс деп бистиң чоргааланыр чүвевис болур ужурлуг. А бо субурган-сайткы бо чүзүл дээрге, бис ам орта билир эвес бис. Доо улустуң чүвези-дир дээривиске, биске ол чаа хөктүг апарган. Ынчангаш дүүн көрүңер даан, ам өске сөөк улустар келгештиң, доо ол чаа овааны Тос Дээр, Тос Теңгер деп чаа овааны ынчаар бөгүн кылып, ынчаар чалап турар ол-дур. Ынчангаштың бүдүн бо Тывада шупту ыдыктыг черлерде черле бо тыва чонну кыйгырыым болза, шупту овааларыңарны оттуруп, сергедип, диргизерин дилээр кижи-дир мен. Ынчангаштың оваа дээр бистиң бурун шагдан тура өгбелеривистиң сүлде демдээ-дир. Ам бо овааның чүге ындыг ортузунда чаңгыс чыда шанчып турар дээрге, чыда ол чаңгыс чыда ышкаш демниг, чаңгыс аай көрүштүг, чаңгыс аай келир үеже чуртталгавыс, чаңгыс оруктуг, чаңгыс бодалдыг, чаңгыс сагыштыг, чаңгыс демниг дээн укталыг. Шаандан тура бистиң өгбелеривис биске ынчаар уктап-баштап, ынчаар айтып каан сүлде-сүзүү болуп турар. Ам ынчангаштың черле, тыва чонум, бо шупту кожууннарда овааларыңарны сергедип, овааларны диргизип, бо көрүңер даан, бо бистиң төөгүвүстү канчаар, бо кандыг чоннар, кымнар ынчаар, кайыын келген улустар аайында ынчаар шын албыстап тура апарган бис, көрүңер даан. Бо бистиң аай чурттап чоруурувус-ла, бо бистиң овааларывыс элдеп болуп турар. Ана моон көөрге-ле, көр даан, бистиң канчап бар, кандыг талаже аайлашты. Кандыг-даа чон бодунуң чаңчылынга даяныр боор ийин. Ынчангаш бо тыва чонче кыйгырыым. Эртен 10 шакта маа улуг Тос Теңгир деп улуг овааның ажыдыышкыны болур. Кээриңерни, ана тыва чонну кээриңерни, бо кожуунда долгандыр чурттап турар бо улустар, черле аал-ораныңарда кым кайда чурттап турар, херимниң иштинден бичии борбак чудурук хире, ажы-төлүңер даштар, бичии даштардан ап алгаш, чек болгаш маа салып чалаар дээрге-ле бүдүн шупту тыва чоннуң күжү чаңгыс аайланыр, демнежир, дем эки чурттаарының демдээ кылдыр. Черле озалдай-даа кээр улус болза, маа келгеш саң-суңун салып, дилег, ишти-хөөнүн кылып, черле боданып көрүңер, чонум, черле хөөннүг болуп көрээлиңер, демниг болуп көрээлиңер, бот-боттарывысты бакташпайн деткижип, ажырбас, кажан-даа орай эвес, бо безин бир улуг ажыл чүве ийин. Ынчангаштың черле шупту кожууннарда овааларны сергедирин тыва чондан кыйгырып дилеп тур мен.